Caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian a hmin sunglawi seh. Tuisun Pathian biakkhawmnak le thu zirnak kan neih hlanah Bible siarnak ka run nei kei. Matthai bung 28 cang 6 sungah kan run siar ding i, anih cu hitawkah a um nawn lo. Ziangahtile a sim cia vekin a tho zo a si. Ra uhla Bawipa ihnak hi ra zoh hnik uh. Anih cu hitawkah a um nawn lo, ziangahtile a sim cia vekin a tho zo a si. John bung 20, cang 26, 27 kan run siar sal ding. Cun ni riat hnuah dungthluntu pawl cu hi inn sungah an um sal i Thomas khal an hnenah a um ve. Sangka cu kharpit si cingin Jesuh cu a ra i an laifangah a dingin, "Nan hnenah daihnak um seh," a ti. Cule Thomas hnenah, "Na kut zung in hitawk run tawk awla ka kut hi zoh hnik. Na kut kha hinah run suah awla ka hnak hi run pur hnik. Zum loin um aw hlah, zum aw," a ti. Cun Thomas in a let i a hnenah, "Ka Bawipa le ka Pathian," a ti. Jesuh in a hnenah, "Thomas, nang cun i hmuh ruangah i zum, i hmu lo cing i i zumtu pawl cu mi thluasuak an si." Matthai bung 28 sung kan siar tikah Jesuh kha vancungmi pawl in sangka an rak onsak i, cutikah Jesuh Khrih cu thlan ihsin a suak i, thlan kiltu pawl cu an ṭih tukah an cau i, zianghman an tuah thei lo i, curuangah Jesuh cu a sim cia vekin thlan ihsin a tho sal. Cumi cu Mary Magdalene siseh, a dungthluntu pawl in an hmuh i, cumi laifangah a thawhsalnak thu pawl kha dungthluntu pawl khan an rel i an sim aw tikah Thomas in a rak zum lo. Cutikah anih in, "Ka mit i ka hmuh i a hnak an khenhnak maw, a kut an khenhnak, a hnak fei an sunnak hmasi ka hmuh lo ahcun ka zum lo ding," a ti. Voikhat cu dungthluntu pawl kha hmunkhat te ah innsangka kharpit thluh in an rak um lai ah, sangka khal ong cuang loin Jesuh cu an lakah a rung lut i, cutikah, "Thomas, ka hnak le ka kut hi ra zoh aw," a ti. Cutikah Thomas in, "Ka Bawipa le ka Pathian," tiah a ti. Jesuh in, "Thomas, nang cu i hmuh ruangah i zum, i hmu lo nain i zumtu cu mi thluasuak an si." Tuisun ni ah Jesuh Khrih hi a tho sal taktak a si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Cuih a tho sal Pathian bia dingah tuizing ah kan ra i, cuih a tho sal Jesuh Khrih ruangah kannih ruahsannak kan nei i, thil dang ziang ruang hmanh ah a um si lo, a thawhsalnak ruangah kannih khal amah khan in pek vemi cu kan tho leh sal ding. Rom bung li sungah a thawhsalnak ruangah thiam kan co theinak dingah anih cu a tho sal. Tuisun ni ah Pathian kan biak theinak cu thihnak nei in a thawhsalnak ruangah a si. Le thlacamnak kan nei ding. Cungnung bik kan Pa, kan Pathian, kan lungawi tuk, tuizing caan ah thawhlehnak ni sunglawi ropi takah na fale na kawhhran minung tizat in hruaikhawm leh sal i, tuisun ah Bawipa, thil dang ruangah kan ra lo. Nangmah ruangah kan ra si. Nangmah lo bia dingin le Bawipa kan Pathian kan thlarau nunnak hrang i a ṭulmi hi na ṭongkam suak pawl zir dingah siseh kan ra. Tuisun ah nang in sunlawinak co awla kan nunnak ah na ṭongkam le na thu pawl hi cinung bangin Bawipa aw, leiram ṭha i a keuhmi thlaici vekin Bawipa na thu le kan thinlung khal tuisun ah mal in sawmsak hram aw. Rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuizing cu Rom bung 2, cang 17nak lamah kan rak zoh ding i, cumi kan zoh hlanah bung hnihnak kha Kan dung zarh ah PowerPoint kan rak hmang thei lo i kan vun piah ta ding. Bung khatnak cang 18 in kan rak zoh tikah kan hmuhmi cu zo pawl ha thiam lo coter i a ummi kha bung khat cang 18 in 32nak ah zo thu a rel kan ti kha. Zumtu thu maw rel, Judah thu maw rel, Gentile thu maw rel, zo thu rel. Khale, khale, kan sut a sal ding. Bung khat cang 18 in cang 32nak kha zo thu a rel. Hatte pa, zo pawl thu e. Gentile pawl. Aw, ka lungawi. Gentile pawl thu a rel. Si lo maw? Kha, Bible kha kan rak zoh sal ding i, Gentile pawl kha Pathian in thiam lo a coter tikah, umzia nei loin thiam lo a coter lo kan ti si lo maw? Pathian in thiam lo a cotermi pawl kha ziang ruangah ha Gentile pawl kha thiam lo a coter? Kan PowerPoint kan zoh lo ding i khami ahcun kan memory sung ta kan thluak i tangmi kan zuam aw ding, nu ho le pa ho pawl kha kan zuam aw ding. Khale, kha, lady first maw? Nu ho pawl kan run zuam ding hi lamah. Ziang ruangah Pathian in Gentile pawl kha thiam lo a coter, a san le a vang tampi lakah pakhat te tal an run sim ta u. Ziang ruangah a si kan ti kha? Aw, Pathian i ropitnak khal an pialsan. Nangteh. Biak lo dingmi khal an bia. Aw, kha, hi lam pa ho pawl kan zaten. Ziang ha, Gentile pawl i Pathian in thiam lo a coternak a san le a vang kha tampi lakah, hitawkah nu pawl cun biak lo dingmi an bia, Pathian i sunlawinak an pialsan a ti. Kha, kan memory sungah pakhat tal a tang maw? Hitawk lam ihsin, aw, Pathian kha an cawimawi ding zat, an cawimawi lo. Lungawi, a dangte kan nei lai maw? Aw, thil hlothlau men an ruat. Le, cunte, kan run sut phapha ding aw, tampi um lai. Cunte, hatte. Hinah Silas, musician kan neihmi le kan computer kan rinsanmi tlangval pahnih kan run sut ta ding. Ziangahtile a caan le cu, hiti ve ka ṭuanvo neih hi Pathian thu ruat man loin kan ṭuanvo lawngah kha kan thinlung kan rak phum tikah Pathian thu kan ruat man lo ṭheu i, curuangah tuihsun ah cu Pathian thu kha keyboard tum caan ah kan tum ding i, cu lo caan hmuahhmuah cu Pathian thu kha kan ngaihtuah ve ṭul si lo maw? Kha, curuangah hminsin ve ṭul, luat cuang lo kha. Hinah, ziangmi ruangah Pathian in taya cuaimi pawl, an sualnak pawl kha pakhat tal. Cang 18nak hi kan zoh a si le, cang 18, cang 19 sungah cang 18nak ah khin Pathian i phuan suah awknak an zum lo a ti si lo maw? Pathian i phuan suah awknak, Pathian in an hnenah a phuan suahmi an zum lo i, Pathian i ziang kan ti ding ha, sersiammi pawl in Pathian i ropitnak pawl, a sinak pawl kha an phuang suak ko nain, cumi cu an cohlang duh lo, thutak kha an huppet a si a ti. Cumi kha, cumi tikah cun neta lamah cun a rahsuah cu ziang a si ti le cu, a rahsuah cu Pathian kha an hrangah thupi nawn maw? Thupi nawn lo. Curuangah hitawkah a key point, cang 18nak ah Pathian thu, Pathian phuan suah awknak thu an pialsan i an co lo ve, an cohlan lo ve te cun thil dang hmuahhmuah kha sangka a ra lut, thil dang hmuahhmuah kha a ra lut thei si mai. Sangka on tikah cun si lo maw? Pathian thutak sangka cu an thinlung an khar ih Pathian thutak a si lomi lamah an thinlung sangka an on le vete cun Pathian thu lo hmuahhmuah kha an thinlung ah a ra lut si mai. Zumtu ih nunnak khalah ṭihnung maw? Pathian thu cu a si nain kan ti ih Pathian thu kan thinlung ih kan khar ahcun Pathian thu lo lenglam thil in in luh hnawh ding ih khawvel ruah dan in khawvel pawl ih poi an ti lo dan in in luh hnawh ding ih cuticun kannih cu khawvel mi maw, zumtu saw kan si hman kan khuaruahnak hmanah thleidang aw thei nawn lo ding si lo maw? Cumi in kan khuaruahnak khalah a bang awk a si le cu ziangah kan bang aw lala ding? Kan tuahmi ah a bang aw lala ding maw? Bang aw lala e. Kannih kan danglamnak cu maw, kan tuahnak lawngah si lo, kan khuaruahnak ah. Curuangah kan nun, Khristian nun timi hi ziangmi par ih ṭhumawmi a si tile thurin parah ṭhumawmi a si. Doctrine hi a dang, practical a dang lo. Kan practice mi cu thurin a simi doctrine parah a mu ṭimi si. Curuangah hitawkah Gentile pawl cun Pathian thu cu phuansuaknak kha an pialsan tikah cun thil dang hmuahhmuah kha anmah ah a rung lut ih Pathian cu an theihnak ah ziang a ti, an theihnak ah minit paziat an camter a ti. Camter hman an duh lo a ti si lo maw? An theihnak hmanah Pathian camter ding hman an duh lo. Ziangahtile Pathian a cam ih Pathian a um a si ahcun an nun kha Pathian thu in a dik lo ti kha an thei maw? Thei. Curuangah Pathian kha an bawh ihsin an delete si mai. Kan phone ihsin zuk kan delete a si ahcun ziang si, um nawn lo si mai si lo maw? Curuangah Pathian khal in ziang a ti, annih cu ziang a ti, hursualnak ah Pathian in a ap hai a ti. Annih cu Pathian in seling let ah a ap hai a ti. Annih cu Pathian in maw, siatralnak ah a ap hai. Siatralnak ah Pathian in seral seh a timi si lo ih Pathian kha an hnawl zo ruangah Pathian khal in Pathian lamah an kir duh lo ruangah nan pianpiang ah piang uh a ti. Cule vete cun an pianpian in pian tikah cun nu le nu an ngaizawng aw ih nu le nu, pa le pa an nei aw ih fihnungza thil pawl kha an tuah ciamam si lo maw? Curuangah Pathian tel lo cun kan nun cu thufim sungah a rak sim bangin a ke sinsit nga di lu maw hauh tarik san phit i. Pathian tel lo cun minung ih kan khuaruahnak cu ramsa vek men a si. Si lo maw? Kan tuah dan, kan nun dan pawl khal hi ramsa vek men a si. Tulai online ih lar zetmi Epstein File timi tla kha American ram ih Hollywood le miropi mithiam pawl ai an thuanthu pawl hi online ih a ra langmi pawl hi za ah za a dik thluh cu kan ti thei lo ding. Asinain an ten umzia leilung tlunah sumpai an nei, an hmin a thang, hmin thannak ding le nomawknak ding dang an thei nawn lo ruangah ziangvek tiangin an tuah ti le nauhak kumkim lo maw, nupa sualnak hmanpi le cuih si in naute sa pawl tla kha an ei thang cu nan rak siar cio ko lo maw? Epstein file kha. Tu hi pakhat hnu pakhat phor in a um rero lai ih khami Epstein file timi cu Epstein timi pa ih hnaṭuannak a si, amah ih hmin a si ih, cule amah khan khat in celebrity pawl hmuahhmuah kha America nih tamara pawl thaw khal in tin amah ten private cun khi a nei ih cutawk khalah special in mi a tuah tikah naute sa pawl, cuih sin naute sa lawng si lo, nui pum sung ih ummi naute sa pawl, cuang pawl tla hi cu ziang an ti ka saw kha. Khi pizza ti vekin maw, cheese ti vekin hmin an ko a si cu. Cuvek tiang khan a rung suahnak cu ziang ruangah a si ti le an thinlung ah Pathian camter khal an duh lo ih Pathian thu khal annih in an pom duh lo ruangah tuihsun ah, tuihsun ni tiang cu rinnak ah hnget zetin ka ding thei. Tuihsun ni tiang ah cun Pathian thu ah hnget zetin ka ding thei nain thaizing ah cuih Pathian cu ka hnawl le vete cun kei khal cu tivek thotho kan si hngal, ka si hngal. Zumtu ih kan nunnak ah Pathian thu kan thinlung sangka kan khar le vete cun kan nun cu a liam ciami zan ah ziang tluk ih kan rak fel ih ziang tluk kan rak ṭhat hmanah a thaizing ah cun Pathian tel lo cun ramsa vek kha kan rak si. Cucu bung hnihnak ah khan Pathian ih thuṭhennak kha hinahin kan rak hmu ih, cumi ah bung 1, cang 16nak sungah Pathian ih thuṭhennak kha kan dungah kan rak zoh zo ih, Pathian in thu a ṭhen tikah a hman dingmi thil pathum a um. Cumi cu a pakhatnak ah cang 2nak kha kan rak siar sal ta ding. Bung 2, cang 2nak ah ziang kan hmu? Pathian in thu a ṭhen tikah ziangtin thu a ṭhen ding? Bung 2 cang 2nak ah kha kan zaten kan siar tlang kei uh. Asinain cuti vek thil a tuahtu pawl parih Pathian thuṭhennak cu thutak in a si ti kan thei fiang. Curuangah Pathian cun thu a ṭhen tikah ziangtin thu a ṭhen ding? Thutak in thu a ṭhen ding. Kan Pathian min sunglawi seh, dik lonak in thu a ṭhen nawn lo ding. Leilung tlun ih thuṭhennak zung hmuahhmuah cu a dikmi pakhat hman a um lo. Curuangah American kan ti tla hi kan uar kengkeng men, an thuṭhennak zung ih an thuṭhenmi ten umzia le fihnungzia cu thil ti theithei neh a si. Cucu leilung tlun dan a si mai, khawvel dan a si. Thusimtu sung khalah mifim bik, leilung tlun mifim bik, a hlan khalah amah vek um lo, a lehhnu khalah amah vek um lo. Solomon cun khua a vun tang ih a fimnak in khua a vun ruat ih temple lam a vun zoh ih, cuih si in thuṭhennak zung a vun zoh ih, thuṭhennak zung khalah ziangmi a tlasam ti le dik tak ih thuṭhennak a tlasam thotho. Cuih si in temple sung a vun zoh tikah temple sung khalah khan ziangmi um thotho a si ti, dik lo ih Pathian hnaṭuannak, dik lo ih Pathian biaknak a hmu thotho. Curuangah leilung tlun ih biaknak le leilung tlun ih ukawknak, thuṭhennak pawl hmuahhmuah khal hi a dikmi an um thei lo zia hi kan rak hmu thei. Mah lawngte cumi ah a dik deuh, a ṭha deuh, a fel deuh cu an um. Ih sinain Pathian ih thuṭhennak ahcun a dik lo pakhatte hman a um lo ih, ziangahtile thutak in thu a ṭhen ding a si timi kha kan dunglam kar ram ah kan rak zoh zo ruangah tesik kan run zoh nawn lo ding. A pahnihnak ahcun bung 2nak ah Pathian in ziangmi in thu a ṭhen ding ti le cu, cang 5 ihsin cang 11nak sung khi kan rak zoh tikah cang 11nak te kha kan rak siar, cang 10 le cang 11 te kha kan rak siar kei uh. Thil ṭha a tuahtu pohpoh hnenah sunloihnak, upatnak le hnangamnak a thlengter ding. Judah pawl parah a si hmaisa ding ih Gentile pawl hnen khalah a si ve ding. Ziangahtile Pathian cun hmaisongmi a nei lo. Pathian in ziangmi a nei lo a ti. Hmaisongmi a neih lo ruangah ziangtin a tuah ding a ti. Thutak vekin thu a ṭhen ding ih hmaisong loin timi cu, minung dan ahcun si lo maw, leilung tlun tamara le ropi bik kan timi khal in hmaisongmi an nei. Maw, tamara an tlin theinak ding hrangih a rak bawmtu pawl, a rak ṭanpitu pawl hmaisongmi an nei. Si lo maw? Leitlun dan ah minung in hmaisongmi kan nei. Asinain Pathian cu zohman ih bawm ṭul lo ih, zohman ih thapek ṭul lo ih, amahte to deuh lomi Pathian, a diknak, a thianghlimnak, a famkimnak vek ih thuṭhen a si ruangah zohman ih ṭanpi a ṭul lo vekin zohman hmaisongmi a nei lo ih, thleidan nei loin Pathian in thu a ṭhen, an tuah vek cio in a ti si lo maw? Thil ṭha a tuahtu cu thil ṭha pe ding ih, thil ṭha lo a tuahtu cu an tuah dan vek cio in tiah a ti ruangah Pathian in thu a ṭhen tikah cun ziang a si, thleidannak um loin thu a ṭhen ding. Leilung tlun zung ahcun, thuṭhennak ahcun a dik le dik lo hi nehnak a si lo maw? Dik le dik lo hi leilung tlun thuṭhennak ah nehnak a si lo. Tlunlam tham thei thei, tlunlam thawi rem aw, a sinpipi kha ziang a si, thuṭhen zungah nehnak an co. Midik pawl in sunnak an co ṭheu. Asinain Pathian ih thuṭhennak ahcun mi thil ti thei si nawn loin midik pawl lawngin nehnak an co ding si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah kan ram dinhmun khalah hiti vekin dik lo takin a phunphun a um rero nain phang hlah uhsi. Dik zetin hmaisongmi nei lo, thleidannak nei lo ih thuṭhentu Pathian kan nei timi kha a pahnihnak ah. Cule cang 12 ihsin cang 16 khi kan siar sal a si le, ziangtin thu a ṭhen ding, amah ih Pathian ih thuṭhennak standard kan zoh a si le cu a tam deuh ding ruangah cang 16nak te khi kan rak siar ta ding. Cang 16 kan zaten kan siar tlak ding maw kan hmuh ngaiin, ka simmi Thuthang ṭha vekin Pathian in Jesuh Khrih hmangin minung pawl ih thuthup pawl tla thu a ṭhen ni ahcun cuti vekin a si ding a si. Aw, kha tuah Gentile khawvel pawl hmuahhmuah kha thiam lo coter in a um ih, cuih thiam lo cotermi pawl cu Pathian in hitawkah an dik lonak thu pawl, a hmuh pawl a vun rel ih, Pathian in thu a ṭhen tikih dan bu a hman ve dingmi cu vanah tattat in thuṭhennak ding cabu dang si nawn loin, ziangmi hmangin a si tile, hi a thutak hmangin Pathian in thu a ṭhen ding ih, cule Pathian in kan tuahmi vek cio in thleidannak um loin thu a ṭhen ding ih, a pathumnak ahcun tui kan siarmi ah zo in thu a ṭhen ding a ti. Tui kan siarmi ah kha kan rak siar ngah maw? Aw, Jesuh Khrih hmangin thu a ṭhen ding si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah Jesuh Khrih hi tu ahcun kannih cun, Bawipa, in zaangfahtu kan ti rero nain, tu dinhmun ahcun kan lakah thuṭhentu dinhmun in a ding lo. In zaangfah ih si lo maw? Zaangfahnak le thinsaunak in kan parah hna ṭuan rero nain hi thu a ṭhen ni ahcun Jesuh Khrih cun a diknak in, a thianghlimnak in thutak vekin thleidannak um loin thu a ṭhen thlang dingmi kha a si ti kha tuizing ah hinah hin Baibal in in rak zirhmi cu si. Si le kha na kan rak feh ding ih, hinahin pakhat te, Jentail khawvel pawl thiam lo coternak ihsin Jew pawl ah cang 17 ihsin Jew pawl kan rak siar tlang ka ih aw. Cang 25 tiang kha cang 17 in kan zaten a tlunah khan Judah pawl le daan. Ngaihnik, nang cu Judah mi ti ih kawh na si. Cun daan ah na ṭhum aw ih Pathian cu na porh awknak ah na hmang. Cule daan thu zirhmi na si ruangah a duhzawng na thei ih thil ṭha hleice pawl na thei thiam. Cun nangmah le nangmah cu mitcaw pawl hruaitu, thim lak ih um pawl ih eng, mi aa pawl nun a simtu, nauhak pawl a zirhtu, daan ahcun fimnak le thutak pianhmang a neitu ah na ruat aw. Cuih ruangah nang midang a zirhtu nangmah tein na zirh aw lo maw si? Nang ruk ru lo ding ih mi simtu ruk na ru maw si? Nang uire lo ding ih mi a simtu na uire maw si? Nang milem a thlentu milem biakinn thilri maw si? Nang daan thu ih a porh awtu daan pa balin Pathian na mualpho maw si? Ziangahtile nangmai ruangah Jentail pawl lakah Pathian hmin thangsiat in a um a si, ti ih ngan a si bangin, ziangahtile daan thluntu an si ahcun serhzim tan cu a hlawk zet ko. Asinain daan buartu na si ahcun na serhzim tan cu serhzim tan lo vekah a cang a si. Aw. Kanah hin a hnuai ah tla kan run siar bet le sal ding ih, cang 29 tiang sungah hin kan rak zoh ding ih, hita ah hmaisa ah an titer awknak pawl kha Pathian in a phorh suak si lo maw? Zo ih titer awknak pawl, Judah pawl ih titer awknak pawl kha lemcang nun kan ti kei cu maw? Anmahte an ruat awkmi pawl kha tute Baibal ah khan kan rak hmu kha. Hinah cun Judah miphun an si. An miphun sinak ah khan an hngal, an duh aw. Ziangahtile Pathian ih miphun, Pathian ih hrilmi kan si an ti. Cule Pathian in annih cu Jentail pawl hnakin Judah pawl ih an duh awk ememnak cu kannih cu Moses ih daan neitu kan si an ti. An uar awknak, an hngalpimi cu ziangmi a si? Daan an neihmi kha si, si lo maw? Cutikah Jentail pawl in daan an nei ve maw? Nei lo. Jentail pawl in Moses ih nganmi vek daan an nei ve lo. Asinain annih ziang vek daan an nei sawn? Jentail pawl kha daan an nei lo nain thinlung sung ih nganmi daan an nei. Khuitawk ah kan hmu thei? Bung 2, cang 14, 15 lam sung kan zoh ah kan hmu thei. Curuangah a tlun lamah Jentail pawl cu cuti si le daan an nei ve si lo ih a ṭha le ṭha lo kan thei cuang lo pi, kannih daan kan nei lo ruangah thuṭhennak in kan luat ding an ti thei cuang lo. An thinlung sungah an sia le ṭha theihnak daan cu Pathian in a ret thotho a ti. Curuangah hitawkah Paul hin ziangtin a run kharh khum thluh ti le cu Jentail daan nei lo pawl khal kha Pathian ih ziangmi an tong ding ti le cu bung 2 cang 8 ah khan kan vun siar ta sal ding. Bung 2 cang 8 ah kan zaten, asinain hmang le thut thlun lo ding ih dingfel lonak sawn a thluntu pawl hnenah cun thin ai thawhnak le thin hengnak a pe ding a si. Cuih pawl parah zo a thin ai thawk? Pathian a thin ai a thawk, a thin a heng a si. A ti si lo maw? Kha, cumi ah hitawkah Judah pawl khal kan zoh a si le daan kha an rak uar awknak, an rak hngalpimi kha a rak si lala. Cuih sin, cuih daan cu an porh awknak ah an hmang ih a ti. Cule cuih daan hmangin Pathian duhzawng an thei thiamnak ah an uar aw. Daan hmangin Pathian duhzawng an thei ngai maw? Judah pawl in daan hmangin Pathian duhzawng an thei maw? Tuah dingmi, tuah lo dingmi an thei maw? Thei tuk e, an thei tuk. Kha, cuih si in annih cu ziangtin an ruat aw? Dan zirhtu, mi aa pawl, fimnak a zirhtu, thuzirhtu tiah an ruat aw a ti. Cuih si in thil ṭha pawl an pom maw? Curuangah hi thil paruk pawl hi thil ṭha an si nain hi pawl in sual sung ihsi in annih cu a rundam cuang lo. An sualnak ihsi in misual an sinak in miluat a siter cuang lo. Theithiam maw? Curuangah nannih Jew pawl, thil ṭha Mosi dan nan nei, hi pawl hmuahhmuah hi nan nei nain himi hi si hin nannih rundamnak nan co thei cuang lo, a lo luatter cuang lo Pathian hmaiah nan si. Curuangah nan tihter awknak hi tiah hinah cang 20 hluan li ah a run si. Hinah kan rak zoh bet a si le, hinah hin an thil tuahmi ah, tutiah an sinak ah maw? Cuih sinah an thil tuahmi ah mitcaw hruaitu, thim lak ih um pawl ih eng, mi aa pawl nun zirhtu, nausen pawl zirhtu, dan ah theihnak le thutak nei in ruat aw maw? Kha, an thil tuahmi pawl tla hi a ṭha maw? Ṭha maw? Ṭha e, an thil tuahmi tla ṭha tuk. Cuih sin an sinak ah te a ṭha maw? Dan an neihmi pawl hi Pathian miphun an sinak ah ṭha maw? Ṭha. Sihmansehla cumi cun Pathian thinhengnak ihsin a luatter cuang lo ruangah nannih hiti hinah hin ziangtin a sim ti le cu, Gentile pawl khal maw? Judah pawl khal Gentile pawl vek thotho in Pathian hmaiah thiam lo co an si ti kha a run sim. Cule tuah cun bung 3 cang 1 ihsin cang 8 ah cun kan zoh a si le kha a hmaisa zo sim kan ti kha, zo pawl thiam lo conak thu, Gentile, a pahnihnak ah Judah pawl, tu a pathumnak ah cun Judah siseh, Gentile siseh, leilung tlun mi zate Pathian hmaiah thiam lo an conak thu pawl cu bung 3 cang 1 ihsin kan vun zoh sal a si le, ziangmi ruangah si ti le an zum lo ruang ih Pathian hmai ih thiam lo conak kha an si timi kha hinah hin kan rak hmu thei. Leilung tlun pakhatnak ah cun an zum lo ruangah kha cang 1 ihsin cang 8 tiang kha kan run siar ta ning aw, Baibal kha kan zaten i a si le dan an nei. Cuih an dan pawl cun a rundam maw, rundam cuang lo. Cutikah a si le dan an neihmi hi umze nei lo bep bep ah maw si a can ding? Ziangha ṭhathnemnak te a um lo maw? Um lutuk e, ziangha si timi kha, hinah cang 1 ihsin kan rak zoh ding ih, kan zaten kan rak siar tlang kei uh aw. Kha, cuti a si le, Judah mi in ziang ṭhathnemnak a neih, a si lo le serhzim tan hin teh ziang hlawknak a nei? Tam zet. A thupi bikin an hnen ih Pathian thu kilter a si ruangah, mi hrekkhat in an zum lo ah teh ziang a ra cang ding? An zum lonak in Pathian ih rinumnak cu zianghman lo ah a cang ding maw si? Can lamlam hlah, can lamlam hlah. A si, Pathian cu dik zet, mi hmuahhmuah cu thuphan per si sawn hai seh. Na ṭong tikah thiamcoh na si ding ih, thuṭhen na si tikah na neh ding ti ih ngan a si bangin, asinain kan dingfel lonak in Pathian ih dingfelnak a lang fiangter sinsin a si le, ziang kan sim hrih ding? Phulei samtu Pathian cu a dik lo maw si? Minung vekin ka sim, dik lo lamlam hlah. Cuti a si le Pathian in leitlun hi ziangtin thu a ṭhen ding? Ziangahtile thuphan ka per ruangah Pathian thutak cu amai sunlawinak dingah a karhzai sinsin a si ahcun, ziangah so kei cu misual pakhat vek ih thuṭhen ka si thotho ding? Cuti a si le ziang ruangah dik lo zetin zuarthlai bangin le mi hrekkhat in kan simmi sawmtak rel bangin thil ṭha a thlen theinak dingah thil ṭha lo tuah uhsi kan ti sawn lo, tiah a titu pawl ih thiam lo conak cu a dik a si ti kha. Hinah hin curuangah, Baibal ah hin kan hmuh vekin Paul hi minung lam khalah mifim, zirnak lam khalah mithiam le cun tuah Pathian in Khrih in amai apostle ah tirhthlah ah a hmanmi, Thlarau in a hnenah a phuan suak awkmi hmang Paul hin Mosi ih daan thu pawl khal nasatak a theitu a si i, cuih daan thu khal cun thiam lo a cohter sawn riangri. Cuih daan thu pawl cu Pathian hrangah Pathian an neih sinsin theinak dingah a rak si lai ah, cuih daan an neih menmi cun annih khal thiam a cohter thei cuang lo i, curuangah cun an zate in mi hmuahhmuah Pathian hmaiah mi santlai lo, mi ṭhahnem lo sualnak nei, tiah Pathian in a kharhkhum. Curuangah bung 3 cang 23nak kha kan rak siar ding i, tuizing kan thu hi tawkah kan run khar hrih ding. Bung 3 cang 23nak ah in rak cawng uh. Ziangahtile mi hmuahhmuah an sual thluh zo i Pathian sunlawinak an coban lo. Mi hmuahhmuah Pathian hmaiah thiam lo co an si ruangah Pathian i sunlawinak an coban nawn lo a si ti kha hi tawkah Rom sung i, leitlun mi pawl hmuahhmuah ziangti zawng hmanin Pathian tel lo cun Pathian i in tuahsakmi rundamnak tel lo cun kanmahte rundam aw thei kan si lo zia hi tawkah in run sim lehsal a si. A thu kan zate hrangah Pathian in thar in thusuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, tuizing caan ah Rom cabu hmangin leilungtlun mipi pawl, Jentail pawl, Judah pawl, leitlun mi zate, Bawipa, na tel loin kanmahte kan sinak fiang takin in theiter i, Bawipa, mi hmuahhmuah an sual thluh zo i Pathian i sunlawihnak an coban lo, tiah in ti. Judah pawl cun, Bawipa, nangmai daan thei in le thil ṭha tampi nangmai duh zawng khal rak tuah hai khal sehla, nangmai duh zawng tuahnak thil ṭha an tuahnak le daan an neihnak hin a rundam cuang lo i, na hmaiah Bawipa, kan Pathian, cuih na daan an neihmi, thil ṭha an neihmi cu an hrangah aw thiam lo cotertu ah le anmah thuṭhentu sawn ah a cang riangri. Bawipa, kan Pathian, mi hmuahhmuah hin tuih caan ah kan tuah theimi a um lo i, kan daan thlunnak khal in siseh, thil ṭha kan tuahnak khal in na hmaiah mithmai ṭha in coter thei lo i, na zangfahnak lawng hi kan ṭulmi a si ti hi, hi na Ca Thiang hmangin in theihter leh sal ruang khalah lungawi thu kan lo sim a si. Na zangfahnak parih a ṭhum awmi rundamnak, na zangfahnak parih a ṭhum awmi Khristian nun le na zangfahnak parih a ṭhum awmi na rawngbawlnak, hi thil sunglawi tak hi tuisun ni ah kannih na kawhhran ho pawl in theihter leh sal ruang khalah lungawi thu kan lo sim a si. Cui thutak parah na zangfahnak parah hnget tak i a ding i, harsatnak le mangbangnak tampi lak caan khalah cui thutak parah ding hnget i, Bawipa kan Pathian, nangmah lo riantu, nangmah lo biatu, nangmah lo thangṭhattu kan si ringring theinak dingah na Thlarau Thianghlim in in hruai aw. Tuisun kan caan tang lai mi khal nangmai kutcak in hruai dingah kan nunnak hmuahhmuah na kut sung hlanin, rundamtu Jesuh hmin thla kan cam Pa Pathian. Amen.